Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe, face B, bannge ɗiɗaɓo. Eɗen njeewta Dembaaji ɗiɗi. Jallo Demba Ousmane Sampaare noddirteeɗo Eero. E gorko Pullo Dima Dane Karan Sire Jomeeri, Jallo Demba Hamidou. Ɗo gocciɗen deuxième face ɗo. Anndi mi wiima Adama ɗo Seyni Demba. Jaaga Keyta, Yaakuba Sule, Abdoulaye Amadou, Hassan Dawda Deboyel, Bira Aali. So dimo golli ko mawni, ana haani daña ko mawni hakkunde aynaaɓe e sippooɓe. Morceauji 2020. Kono golli golle mawɗe. Sukaaɓe fulɓe ɓe mbi Sali Samba Jamel, mbimi naam. Ɓe mbi limoore nayi gasi. Ko sewre tan woodi. Holmo woni dimo baawo? Gorko Pullo biyeteeɗo Demba Moƴƴa Mana Ngara Mala ɓii Hamid. Jallo Demba Ousmane Sampaate, mo jeyi morso, Jallo Demba Hamidou, 2020, le 11 septembre, hakkunde aynaaɓe e sippooɓe. Ɗum noon, dimo baawo nani, dimo dokko nani, dimo cuuso kadi nani, dimo kadi ganndo nani, Dimo galo nani, dimo baawɗo yiɗde nani. Holmo woni oon dimo? Demba Moƴƴa Mana Ngara Mala Dine ɓii Hamidou. Sali Samba Ayse Adama Sinthiou. Ñande jinkeere waala. Jooɗo wande Salif. Korsuɗo wande Hamidou. Haa yo jooɗo wande biyeteeɗo banndiraaɓe sehilaaɓe Dine Huley Moƴƴa Mana Ngara Mala ɓii Hamidou. Ñande jinkeere. Yowel. Sey lowru. Sey lowru. Ha cadre Ba Sileymani Buuyo. O wi ɗo nannguɗen morceauji kesi ɗo 2020. Joni joni morceauji ɗi penta. O wi piye 2020 yo ya dow. Piye yo ya dow. O wi sabu ko ɗum morceauji belemma, ko ɗum morceauji yiɗde, ko ɗum morceauji kadi gilli. O wi ko ɗum morceauji mbaawka. O wi ko cefe coggirte. Nayi natti limeɗo kay. O wi wallahi ɓe elmini limde nayi. Woodi tan ko cogge nayi sukaaɓe laalankoɓe nawe. O wi dole Jallo Demba Hamidou Pullo pentanaaɗo morso. Jallo Demba banndiraaɓe sehilaaɓe Ousmane Sampaar noddirteeɗo Eero. Jallo Sambi Saydou. Jallo Kummisa Amadou. Sow Ibrahim Demba. O wi Sali Samba Jamel piye morsoji ɗi yooɗi bel sabu ko morsoji kesi. O wi kaytol seemi. Cadre gorko Pullo biyeteeɗo Jallo Demba Hamidou. O wi denndaangal troupe aduna wona doole ko seeɗa yarete. O wi ɗo nannguɗon morso pawɗo dow innde makko 2020 ɗo. O wi on nganndu ko morso weltaare tan de. O wi wallahi ko ɓe mbi on nayi ɗi ko. O wi wallahi nayi ɗi natti limeede ko cefe ɗi ndokkirte. O wi nganndon Sali Samba Jamme lappol so juuti. O wi nayi de ko lappol ma juutane mbela. O wi nden ko nden dawɗi e koriɗi ɗi kadi ceertata. O wi ko baawɗi e koriɗi ceertata. O wi ko nden de ceertata. O wi so ma lappol juuta ɗum nde annde, so lappol juutaani ɗum anndetaake. Jam jam Jallo Demba Hamidou. O wi ina woodi sehilaaɓe. Jallo Demba Ousmane Sampaate, Ba Sileymani Buuyo, Jallo Demba Saydu, ko Jallo Samba Saydu, Ba Mamadou Kalidou Siré, Ba Demba Mamadou Guuño noddirteeɗo Ƴiiwoonde, Ba Demba Ndungu noddirteeɗo Demba Neene. E tawino banndiraaɓe, o wi banndiraaɓe rewɓe harɓe juunaneede e morceauji he. So Maymuna Amadou, o wi mo noddirta Araben hoto ref. Jallo Karjar Ceerno noddirteeɗo Juuma Ɓaleejo. O wi Ba Binta Demba noddirteeɗo Boɗeejo Yirlaaɓe. O wi kaytol 10000 francs CFA, 2000 hakkunde aynaaɓe e sippooɓe kore kaare. Cadre gorko Pullo biyeteeɗo Jallo Demba Ousmane Sampaare noddirteeɗo Eero. O wi hannde ɗo pelluɗe morso Demba Hamidou 2020. O wi Sali Samba Damel, min kittaniima limoore nayi ina muuse hunuko. Debbo Ousmane Sampaate, o wi woodi tan ko mbiya, c'est vrai. O wi kaytal banndiraaɓe e sehilaaɓe 2000 francs CFA, 4000. O wi haa jooni ko enen kaalata. O wi ina woodi banndiraaɓe rewɓe. O wi So Maymuna Amadou noddirteeɗo Arabi ref. Jallo Wuley Hamidou Sali Samba. Jey. Ba Mariama Haruna noddirteeɗo Kalisa. So Salmat Abdoulaye noddirteeɗo Naar. E Sowru Dabay. O wi Jallo Wuurel Abou Jeewo mo hiitaaka o. Jallo Aysata Mamadou. Jallo Jeynaba Kaalooɗo. Sow Huley Adama. O wi 5000 francs CFA. O wi Sali Samba Jamel, jaaɗe moɗon jooru. O wi ko nayi tan e kaalis. Sukaaɓe fulɓe, albarka nayi, albarka kaalisaaji ɗi. Ƴeew so tini golli ko mawni min pettat ɗum morsooji. Fulɓe waawɓe waɗooɓe. Haa kaaɗen gorko fulɓe biyetee Aan Ousmane Hammade. O wi no woodi giɗiraaɓe, ko gasere yehi ɗo haa leydi meɗen Sahal. O wi e ɗo ene banndiraaɓe rewɓe. Ba Penda Hammadi, mbeltoɗaa. Jallo Huley Abdoulaye. Jallo Mayram Dem e Taal Mayram Sam. Taal Jibril Demba Yerel. Taal Amat Samba Yerel. O wi Jallo Jeynaba Hammat noddirteɗo Jayre. O wiya ɗon no gorko fulɓe yewreteeɓe ɓe. Jallo Demba Hamida, Jallo Demba Ousmane Sampat. O wi kaytol 5000 francs CFA. Ha kadene Jallo Samba Saydou noddirteɗo Samlis. O wi ɗo pentoɗen Jallo Demba Hamidou morso ɗo. O wi morso o fentat ɗum ko geni tawraama ɗi yumma e baaba, nayi tawraaɗi yumma e baaba, mbaɗata ni. Jam jam Samba Saydou. O wi ha jooni ko dewne bandiraaɓe rewɓe. Jallo Aminata Saydou. Jallo Abi Saydou. Jallo Aminata Ousmane. Jallo Faty Ousmane. Jallo Khadija Ousmane. O wi kaytol 5000 francs CFA. Hadara Jallo Kumbis Amadou. O wi ɗo gartore morsooji 2000 ɓeeɗo. O wi morso Jallo Demba Hamidou. Sooji Ibrahima Demba noddirteɗo Jaw Boɗeejo. E Sow Amadou Yero Egge. Sow Boori Yero Egge. Sow Demba Juulaay. Ba Amadou Samba Guraado. E Jallo Demba Hamidou. Jallo Demba Ousmane Sampaate. Ba Souleymani Boyo. Jallo Samba Mamadou. Jallo Sambi Saydou. O wi ɗiɗo morsooji, ngandon ko morsooji nayi. O wi daande moɗon dow, jam jam Jallo Kumbis Amadou. O wi ɗum ñaama kaytol 5000 francs CFA. Hakkunde aynaaɓe e sukkuraaɓe. Wallahi ko dima bawɗo nani. Ni pam jam yeeso waɗi ko. Ceeɓere debbo mo naatki ɗum jam. Ceeɓere debbo mo ala, nganduɗa hoore maɗa ko ceeɓe dagal, ko ceeɓe dagal. Bandiraaɓe selaɓe, morsooji 2020. E gante morso gorko pullo ɓe ko Abdoul Aliou Dem Pellel to aynaaɓe Jaw. O gorko pullo bonnani ñande salka aynaaɓe no ɗum première fois jeetati nagge. Pullo o watti sappo nagge. Pullo o watti bandiraaɓe selaɓe mana ngara mana joyinaaji. Pullo o kadi watti 15 mana ngara mana nagge ɗe ɗo balɗe ɗum woni. Gorko pullo ɓe ko Abdoul Aliou Dem Pellel. Ɗo mbiɗen Basum Mamour Dem Pellel. So ja Amadou Mbaye mana ngara mana bandiraaɓe selaɓe ko kadi jaji ko. Hadara Sooji Ahmed Demba. O wi wallahi ɓe weltima ha no feewi. O wi sukaaɓe fulɓe yewreteeɓe koɓe seyɗaaɓe kadi koɓe yiɗɓe. O wi koɓe yiɗɓe kadi fulɓe kono wona doole. O wi fulɓe ɓeɗo kadi soɓe kaali aɓe mbaɗa. O wi so tawi baɗo ina gaara e port Gambi, Sali Samba Jamel ya andu. O wi fulfulde ara heɓa garaji jam kadi to Hammed Demba. O wi so tawi baɗo kadi ina immo Sine ina gara capitale Nouakchott. O wiino naata winde ɓoggi fode a rokkere ma e rokkere ngaari. O wi kaytol 5000 francs CFA. Kilo bawɗo kidi albarka. Sow Ibrahima komono deftere Jaw Boɗeejo. O wiya toon biyete pullo biyeteɗo Jallo Kumbis Amadou. E Diallo Sarata Amadou. Dia Hafsata Oumar. Diallo Sala Ballel. E Sow Demba Adama Demba. O wi 5000 kadi woni 10000 francs CFA. Jam kam Sow Ibrahima mana Ahmed Dem. Woni deftere Jaw Boɗeejo. Ha cadre Bari Amadou Dem. O wiya ɗon wonɓe fulɓe yewtoɓe Diallo Demba Hamida, Diallo Demba Ousmane. O wiya ɗon e Ba Souleymane Boyo. Sow Moussel Samba. Diallo Samba Thierno. Sow Basirou Boubou. Sow Issa Samba. E Diallo Kumbisa Amadou. E Ñang Mooliɗo Samba. Diallo Mayra Mamoud. E Baka Dia Isma. O wi ñaama kaytol 5000 francs CFA. Ɗum bari albarka. Gorko pullo kono ngara kala sire jonnede. Haa cadre gorko pullo biyeteeɗo Diallo Demba Ousmane Samba noddirteeɗo Eero. O wii ɗo gaɗoowo morceau Aliou Abdoul Aliou Dem Dendel ɗo. E dende Diallo Demba Hamid e Diallo Samba Saydou. Ba Sow Ibrahima Demba e Sow Demba Adama Demba, Ba Souleymane Boyo, Ba Demba Mamadou Buuño, Ba Demba Mamadou noddirteeɗo Demba Ne. Ba Ibrahima Kaba noddirteeɗo Zugula. O wii kayitol 5000 francs. O wii haa jooni de ceeral alaa. O wiya ɗum woodi banndiraaɓe rewɓe. Ba Fadi Amadou noddirteeɗo Kange. Ko Sow Oumou Diallo, Oumou Modi Alpha. O wii ñaama kadi kayitol 5000 francs CFA hakkunde aynaaɓe sibboɓe jam jam Diallo Demba Ousmane Samba noddirteeɗo Eero. Diallo weli. O woni morceau gorko pullo biyeteeɗo Diallo Demba Ousmane Sampate. Mi yari sangara, mi mandini. Gorko pullo biyeteeɗo Ibrahima Demba, o wii Sali Samba Jammel, o wii Demba Adama Demba tawaaka kono morceau Demba Ousmane so a yi'ii omo waɗano 5000, so Ibrahima Demba ina tawa o lomtima lomde nde. 5000 francs CFA Demba Adama Demba. Woni ko pulaagu weli. Surtout fulɓe moƴƴuɓe wawɓe waɗooɓe ɓe. Woni cadre Ba Souleymane Boyo, ɓe mbii hannde golle ɗe kaalete tan ko c'est vrai, c'est vrai noon. O wii Sali Samba Jammel kanko Ba Souleymane Boyo wona mbiɗa golle ɗe ɗe mbeli. O wii ɗum ɗo ɓe ñaagino Allah tawi ko wolde, kono wallahi ko bonde. O wii wallahi ɓe ñaago tan hannde tawde ɗo ko ɗum wolde. O wii sabu ɗum ɓe keɓatno turugo jam jam, wonde ina heɓa turugo. O wii sonno ko pullo e jonde kapsinaaji keɓatno turugo, kadi ɓe keɓat turugo. Wallahi pullo fodde ina heɓa turugo. O wii sabu ɗum mara ngara mara ɓe ndokkano becce. Wallahi fulde fodde mooɗon heɓi turugo ɗum wonaa doole. E dow nde Diallo Jaari Mamadou, Diallo Jaari Hammadou e Diallo Lelɗo Ousmane e Ba Fadi Ibira. Ba Mayram Maari. O wiya ɗum sukaaɓe Jinkerenaaɓe no ɓe poti. Kala Ba Rasulu Seyni. O wii sukaaɓe Jinkerenaaɓe no ɓe poti, debbo e gorko. O wii ɓaleejo e boɗeejo. O wii kayitol 5000. Cadre gorko pullo biyeteeɗo Diallo Demba Hamidou. O wii ina woodi sehilaaɓe. O wii giɗo makko rutti woni sehil makko. Dia Siley Saydou, Diallo Hammadi Ibra Hamidou Ndour. Ba Amadou Koddo, Ba Rasoul Houseyni e Ba Saydou Dem, Ba Oumar Abo. O wii ina woodi banndiraaɓe rewɓe. Diallo Oumou Modi Alpha. Sow Maymouna Amadou, o wii mo ɓe noddirta Arabe. Sow Salmata Abdoulaye, Ba Mariama Harouna noddirteeɗo Kaalis, Diallo Wuuri Abou noddirteeɗo Wuurel. Diallo Wuurel Hamid. O wii kayitol 5000 francs. Baabel Demba Ousmane Sampara noddirteeɗo Eero. O wii woodi sukaaɓe rewɓe fulɓe wiyeteeɓe tufam rewɓe fulɓe. Ba Kader Sama noddirteeɗo maire Uuɗo. O wii mo ɓe noddirta épicerie Noto. Sow Salmata Hammadi noddirteeɗo épicerie. Diallo Sirel Aliou Mbaalo noddirteeɗo Jaalal Mbooreeɓe. O wii ɓeeɗo rewɓe fulɓe 10000 francs CFA, 2000. Kanko Diallo Demba Ousmane Sampate. O wii morceau ɗiɗi ma les yon femme alaa ko dow woodi, les alaa abada. O wii ko mbiimi oɗo sottaani oɗo lewru walla hitaande ko abada mi waɗataa ɗum. O wii bokko mum koye nayi ene mbiye baaraani en, jam jam Diallo Demba Ousmane Sampate. O wii kayitol 5000 hakkunde aynaaɓe e fuɗɗoɓe. Nan, nan, nan. Cadre gorko ko fuɗɗiima tan e quarante-six e joom neri Diallo Demba Hamidou. O wii kono ɓe mbiino ma nii tan de changement alaa ko ɗum tan woodi. O wii so waɗooɓe ɓe kadi ina mbaɗa. O wii ɓe mbaɗaani ɓe yo ndeƴƴu. O wii ɓeen yo ketto golle ɗe tan de. O wii waɗooɓe ɓe kañum koko mbaɗata tan ko dow tan de. O wii ina woodi sehilaaɓe. O wii Samba Siré Samba Ñang noddirteeɗo Samba Jamde ari. Ba Alsane Alpha kadi Saydou Moodi Baran, Sow Samba Kule Jambar, Sow Ibrahimel Demba, Sow Demba Adama Demba, Sow Demba Moussa Thiaba e Ba Amadou Hammadi, Ba Issa Demba Abdoul e Ba Haroun Demba Abdoul. O wi kayitol, banndiraaɓe sehilaaɓe, 5000 francs CFA. Jam jam Diallo Demba Hamidou. Kaadre Diallo Demba Ousmane Sampate. O wi ko min e an walla joomum suwaa wonde tawo, jam jam Demba Ousmane Sampate. O wi so neɗɗo woni tan yimɓe kaala. O wi no woodi sukaaɓe rewɓe fulɓe yewtanteeɓe nayi. O wi wayno Maymouna Amadou noddirteeɗo Araab en ni, ko wayno So Salmata Abdoulaye noddirteeɗo Naar en. O wi Ba Kardiatou Sama noddirteeɗo maire Ɓuuruɗo en. O wi Ba Mariam Haruna noddirteeɗo Kalif en ni. O wi Diallo Houley Hamidou en ni. O wi ɗum nama kayitol men mana ngara mana 5000 francs CFA pour aynaaɓe football. Demba Hamidou, jam jam pulaagu. Jam jam Demba Ousmane Sampate. Kadi jam pulaagu naalankooɓe. Kadi jam pulaagu. Walla gollide e jeyi ko. Samba Siré Samba Ñang noddirteeɗo Samba Jamɓe. Bacca. O wi sukaaɓe naalankooɓe, bisimilla mon galle baaba. Jeetati moto e otooji ɗiɗi. Baramu ngaari. Dokkal sami teemedere ujunere. O gorko gowruɗo golli hakkunde aynaaɓe e sippooɓe. O wi sukaaɓe naalankooɓe, oɗon jaɓɓa e tapis rouge. Ɗo yaɓɓi-mi e tapis rouge ɗo, ceernel Malal Ngaari wii-mi 2000, ujunnaaje ɗiɗi. Djibi Mamadou Boulo waɗi 7000. Tal Amadou Djibi 5000. Abdoulaye Mbaye 10000 ouguiya. Ñang Adama Seck 10000 ouguiya. Ñang Oumar Daouda 10000 ouguiya. Gorko Pullo biyeteeɗo Adama Demba Nduye rokki min wiide noore. Samba Siré Samba Ñang noddirteeɗo Samba Jam. O Pullo ana yooɗi, ana moƴƴi. Haadere Diallo Siidi e ñaarde ñaaro Diallo Demba Hamid. O wi partere Samba Siré Samba Ñang. O wi ina haani sukaaɓe rewɓe fulɓe taw ko ɓe haarɓe. O wi kadi taw ko ɓe yooɗɓe. So Maymouna nan noddirteeɗo Araaɓe. O wi So Salmata Hammadi noddirteeɗo épicerie. Ba Kadiar Samba noddirteeɗo maire Ɓooroɗo. Ba Aissa Demba Abdou Diallo, Oumou Mody Alpha, Ba Houraye Alpha Kaye. O wi oɗo debbo, ɓeɗo rewɓe fulɓe ɓe o haali ɗo, ina haani kamɓe ɓe njuuranee juurgal taw koye noddirteeɗi Oolele. O wi kayitol 10000, ujunnaaje ɗiɗi, ɓuuɗo hakkunde aynaaɓe e sippooɓe ko ɓoggole noddirteeɗi kadi Oolele. Kader Diallo Demba Ousmane Sambare noddirteeɗo Eero. O wiye ɗon Samba Siré Samba Ñang noddirteeɗo Samba Jamɗe. O wi Diallo Samba Mama noddirteeɗo Samba Ñaaro. O wi Galas Leydi Ɓaleeri wiyeteeɗo Diallo Demba Hamid. O wiye ɗon ganal ganal mana Ba Saydou Abou. Diallo Saydou Abou. O wi no woodi sukaaɓe rewɓe forlanteeɓe nayi. Diallo ɗum woodi Alpha e Diallo Huroy Hamid Sari Samba Adama Sincu. O wi sukaaɓe rewɓe fulɓe ɓe alay sago ɓe njuurana. O wi ɓe njuurante noon koye noddirteeɗi ngaari baaraaɗe en. O wi kaajol kadi 5000 francs CFA ko ɓoggole ngaari baaraaɗe en. Jam jam pulaar woni noon ko waawde jabde jabde kadi e gollaade. Haadere Diallo Kumbis Amadou. O wi ɗo gaddunoo morso Samba Siré Samba Ñamde ceerno Samba Jamde. O wi wallahi o gorko Pullo meeɗaa yiide ɗum, o nana ɗum en tan de. O wi gorko Pullo o joliraama morso muuɗum. O wi Diallo Demba Ousmane Sampare noddirteeɗo Eero. Diallo Demba Hamir Sare Samba Sare. O wi So Amadou Gama noddirteeɗo Jara. O wi So Samba Gama noddirteeɗo Goɗoori Gama. Diallo Ousmane Abdoulaye. Diallo Samba Sarr. O wi ɗum ñaama kayitol 5000 francs. Hakkunde aynaaɓe sippooɓe. Nan golle, bandiraaɓe sehilaaɓe, hakkunde aynaaɓe sippooɓe.